اچھا، بہرحال، جیڑا کچھ بھی ہے، آواز پہنچی تو تئیں پہنچ ویسی۔ توجہ کرو، توجہ کرو۔ دین اللہ کو پسندیدہ اسلام ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام۔ اللہ دا پسندیدہ دین اسلام ہے۔ ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ۔ جیڑا اسلام کنے بیا دین گھن کے آسی تے اللہ فرمیندے میں قبول کریساں ای نا۔ دین اسلام ہے، آئین قرآن ہے، اللہ ہک وحدہ لا شریک ہے، نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسنین دا نانا ہے۔ قرآن ہک ہے، نبی ہک ہے، کعبہ ہک ہے، مرکز ہک ہے۔ ہن خانہ کعبہ دے مرکز دے اتے جیڑے کئی لوگ گئن، کئی لوگ گئن تے کئی ویندے پین تے پچھ گدا ہے۔ جلے مرکز تے پہنچدے نا بندہ، خانہ کعبہ دے موقع دے اتے اللہ نے ایڈا انتظام کیتے، اے جتنا انتظام کیتے، جو ایویں حجر اسود لوا چھوڑس، اتھاں کالا ای منہ لاوے، بگا ای منہ لاوے، غلام ای منہ لاوے، آقا ای منہ لاوے، شیعہ ای منہ لاوے، سنی منہ لاوے، بریلوی منہ لاوے، دیوبندی منہ لاوے، اتھاں دھوون دی ول جاہ ہی کائے نی، سارے ہکی جاہ تے منہ لاون، منہ تے منہ رکھ کے، اے جیڑے پیار دا درس دتے کہ اے تساں مسلمان ہی وے، امت نبی وے۔ ہن سارے امت نبی چو ایں دور دی حقیقت ہے۔ ہک تاں پہلے حدیث تے نبی، اللہ تعالیٰ دے قرآن دی ہک آیت سن گھنو۔ اللہ سئیں قرآن وچ فرمیندے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتخذوا الیہود والنصارى، یہود و نصاریٰ کو دوست نہ بناؤ۔ اولیاء بعضهم اولیاء بعض، او ہک دوجھے دے دوست ہن۔ ومن یتولهم منکم، جئیں انہیں کو دوست بنایا، فانہ منہم، اوہی انہاں دے وچوں تھی ویسن۔ ہن دیکھ رہے ایں صدی اچ واقعہ کربلا گزر گئے۔ ایں صدی اچ تہاڈے سامنے ہر بندہ ڈیہدا پئے میڈیا تے ظلم پیا تھیندے فلسطین اچ۔ ڈیکھ لے جو یہود و نصاریٰ کو دوست کون بنائی کھڑے۔ توجہ ہے؟ تے یہود و نصاریٰ کو دوست کون بنائی کھڑے تے لڑائی کہیں دی ہے۔ اور فارس دے لوگ، ایران دے لوگ، اے لڑدے ہی پئن، بھڑدے ہی پئن، مقابلہ ہی کریندے پئن۔ ڈیکھنا اے ہے جو اللہ نے یا اللہ دے نبی نے ان فارس تے ایران والے دی کوئی قرآن اچ یا حدیث اچ کوئی بیان کیتا یا نہیں کیتا؟ ہن میں اج تہاکو ڈساونا چاہناں، قرآن اچ اللہ سئیں ارشاد فرمائے، توجہ کرے تو، قرآن ہر گھر اچ موجود ہے، ہر گھر اچ موجود ہے، حافظ ہی موجود ہیں۔ قرآن اچ ہک سورت محمد، 26 سپارے اچ، اوں دی آخری آیت، صحابہ کرام دا مجمع ہے۔ اوہے صحابی بھی ہیں، اوہے مسلمان بھی ہیں، اوہے مومن بھی ہیں، رسول دے فرماندار بھی ہیں، رسول دے تابعدار بھی ہیں، اوہے صحابی ہیں، عربی بھی اوہے ہیں۔ ہک ہے عجم چو گیا ہویا، فارسی، سلمان فارسی، عجم چو ہک گئے، اے نبی پاک دے نال بیٹھن۔ باقی عرب صحابہ کرام نا سامنے بیٹھن۔ تے ایویں تبلیغ بیٹھے کرن سورت محمد دی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی توجہ ہٹ گئی ہے۔ صحابہ کرام ڈٹھے، یا رسول اللہ، یہ کیا وجہ ہے؟ ایویں تھوڑی دیر توجہ دے بعد وت نبی پاک نے توجہ کیتی۔ نبی پاک نے جلے توجہ کیتی، صحابہ کرام پچھے، یا رسول اللہ، اے کیا ہائی؟ تھوڑی توجہ ہٹ گئی ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اس سورت محمد دی آخری آیت آئی ہے، اے ہن جبریل آئے، اوں بیان کیتی ہے، میں تہاڈے سامنے بیان پیا کرینا۔ وہ آیت کیا ہے؟ توجہ ہے؟ آیت اے ہے، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ۔ اللہ پیا فرمیندے، اے آخری آیت ہے سورت محمد دی 26 سپارے اچ موجود ہے۔ اللہ پیا فرمیندے، انہیں عرب والے کو، جے تساں منہ موڑ ونجو، تساں پچھتے ہٹ ونجو، تساں چھوڑ ونجو، ایسی قوم پیدا کر دیساں جیڑی تہاڈی کار نہ ہوسی۔ ایسی قوم پیدا کر دیساں، عرب والے کو بٹھا دے وت جلے ایہا نبی پاک دے بیان فرمائے نا، اوں ویلے ول ایندی ای گال دے اتوں آندی حدیث۔ حدیث اساڈے عقیدے چ اے ہے کہ قرآن اللہ دا فرمان ہے تے حدیث نبی دی تشریح ہے، تفسیر ہے، قرآن دی تفسیر ہے۔ اتھاں نبی پاک نے حدیث بیان فرمائی ہے، او حدیث ہی کہیں پمفلٹ اچ کائنی کھڑی، او حدیث ہی کہیں شیعہ کتاب اچ کائنی کھڑی، او حدیث ستہ دی مستند کتاب اچ موجود ہے، او مشکات دی تریجھی جلد اچ حدیث نمبر 5991/58 لکھ گھنو، 5991/58۔ اے حدیث ہے، تے حدیث جیویں لکھی کھڑی ہے، اویں من اور ان پڑھدا پیا تے نبی او ویلے ڈس توڑے۔ توجہ ہن کریسو تساں، اپنی عقل نال دیکھسو، ہر آدمی آ دیکھا۔ توجہ کریسو، توجہ کریسو، حدیث جے اویں پڑھساں جیویں لکھی کھڑی اے۔ عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تلا هذه الآية، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آیت دی تلاوت کیتی ہے۔ کیڑی؟ وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم۔ او آیت لکھی کھڑی اے، اے آیت دی کیتی ہے نبی تلاوت، تے ایک صحابی اٹھی کرے، آہدے یا رسول اللہ، قالوا يا رسول الله، من هؤلاء الذين ذكر الله، اے کیندا ذکر اللہ کریندا پے، إن تولينا استبدلوا بنا ثم لا يكونوا أمثالنا، اساں اگر اے چھوڑ ونجوں تے کئی کو بنا دیسی۔ توجہ، توجہ، توجہ۔ اساں چھوڑ ونجوں، عرب والے چھوڑ ونجوں، عربی چھوڑ ونجوں، پشتے ہٹ ونجوں، اللہ کئی کو بنا دیسی۔ ہن نبی نے اتھاں کیتے دو عمل یہ کروا کے خطاب ختم۔ نبی پاک دی اتباع ای کرنی ہے، نبی پاک دی اطاعت ای کرنی ہے۔ نبی جیڑا عمل کر کے دکھاوے، ایدی اطاعت ہے، تے جیڑا آکھے، او اتباع ہے۔ ہن اتھاں کیا کیتے نبی پاک نے؟ فضرب على فخذ سلمان الفارسي، سلمان فارسی دی ران تے ہتھ مارے۔ ثم قال، تے ول فرمائے نے، هذا وقومه، اے تیندی قوم، اے تیندی قوم۔ اتھائیں حدیث نسی کھڑائی، ونج کے پڑھو، ہر درس چ موجود پئی ہے مشکات دی۔ اے حقیقت امام ولی الدین محمد بن عبداللہ الخطیب العمری، 700، مطلب ہے کہ 46 ہجری، 43 ہجری وفات پاتی، جن تصدیق ہے، ہر کتاب پئی ہے۔ نبی اتھائیں حدیث نہیں کھڑائی۔ ثم قال، کیا فرمائے نے؟ هذا وقومه، فضرب على فخذ سلمان الفارسي، سلمان فارسی دی ران تے ہتھ ماریس، آکھیس هذا وقومه، ولو كان الدين عند الثريا، اگر دین ہو جے ثریا تائیں پہنچ ونجے، لتناوله رجال من الفرس، فارس کے لوگ اس کو وہاں سے بھی پکڑ لیں گے۔ نعرۂ رسالت، نعرۂ حیدری۔ یار، بس ہکا گال، اج جائے مجید حق تے باطل دا عدل تو آندا پے جیڑا۔ فرشتے لکھدے بیٹھے ہن، کتھاں کیڑا، کتھاں کیڑا۔ اج مظلوم دی شہادت دے، نبی دا نواسا ہے، تسا تے بکھا پردیس اچ، بے آباگاں جنگل اچ۔ شہید کری تنے، نادان مارے نے، جوان مارے نے، مہمان مارے نے، رلا رلا کے مارے نے، تسا مارے نے۔ تے مارن دے بعد لاش تے گھوڑے بھجا دتے نے۔ اج پرند پیے، چرند پیے، متا منع نہ کیجیو، زہرا کے لال کو پانی نہ دیجیو، وما علينا إلا البلاغ المبين۔ ماتم حسین۔